Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patu Mbojo, cambe angi. Terima kasih di ita doho kasa. Terima kasih semua di ita doho ma mai. Wa'ura mai roka, ba mada doho MIS Roka. Mai lomba patu, mboto ura dou ndi pata. Judul Patu Mbojo, Ngaji Karo'a. Ngaji pu Karo'a, loaku taho ndi ru'u. Wara ku ma horu, aka alam ahera. Ama ro ina, sanga to'i pu ana. Sidi sambea, parenta kau sambea. Nggori si sambea, Karo'a ndi donggo mbei. Kau pu ngaji ra tana'o, aina fa'u HP dou ne'e. Ngaji sara'a pu isi Karo'a, aina wi'i kamaru dei wawo alamari. Kau pu ngaji kai ana, na ntau koro one. Aina kau ragu-ragu, na lu'u ade saroga. Aina lorai nggori samagari, mpa'a ndi wi'i, ngaji na wa'u. Aina maki kau ngaji aka TPQ, wara pa guru di gaji ba negara. Sandake pa raka patu MIS Roka, wara si ma ncara ta cua kangampu ncore. Asa ma sarome, toto patohi pu rima. Uta karpe ngaha kai sia dungga, patu mada ede para dengga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.